Əssəlomu əleykum, əzizə duston, xosə millət. Az ve vaxt be bəştə YouTube kanali efir beşdənıbim. Bımiyən səbəb ısəti zəmonədə bə əməl omə virusi əloqənin karantin rejimi bə insonon doə əsəbi holi kuye, azən bı əsəbi holədə bıəm. Isəni çəmə milləti dı qılə nəhəngə əzəmətinə zoə bevaxt vəfot karde be. Və ve vaxt be ki, az çəmə çı dı qılə merdi barədə bo şımə qəpım je pidə be. Çəmə əzəmətinə şair Vəlişa Mamu, inən çı tolışə milləti lokomotiv fəalonədə qıləyni Kahin Əbilovi barədə qəp jeynibim. Əlbət ki, Kahin Əbilovi barədə məxsusi qəp bəjəm, tiki səbr lozime bımi. Əncəx Vəlişa Mamu barədə ve vaxt be qəpım je pidə be. Именно məxsusən Vəlişa Mamu barədə ne, əçəy şeiri barədə, əçəy qılə şeiri bo şımə bənə esse formədə təhlilım karde pidə be. Boçi Vəlişa Mamu barədə bo şımə hiç çi votım pidəni, çünki şair ıştə şeiri dılədə. Vəlişa Mamu çanən çokə inson bıbu, çanən çəmə milləti, çı curə bəvoten, əzəmətinə merdonədə qıləyən bıbu, Vəlişa Mamu de ıştə şeiri bə tolışə milləti dılə beşə. Şeir əçəy ıştəne, əv ıştəne. Və bı şeironədən ki, Vəlişa Mamu ıştəni tərənnumış kardə. Və har şairiyən əçəy şeirədə axtar karde lozim ni. Çünki ve vaxti şairon de ıştə şeiri de maskə beşedən bə meydon. Əncəx jıqo qılə qəpi Vəlişa Mamu ku barədə vote əbıni, bıvotəmon, nohəğə qəp bəjəmon. Vəlişa Mamu çəmə filosofik şaironədə qıləyniye. Təəssüf ki, çəmə fəlsəfi şairon ve kamin, əvoni de anqıştə aşmarde bəbe. Kolxoz şairi veye, bı barədən az ıştə navi omə video söhbətonədə qəp bəjəm. Əncəx ımrujnə söhbətım pidəmni ve doroz bıbu və Vəlişa Mamu qılə şeiri təhlili vaxti sərf bıkəm. Sıftə-sıftə bəbe bə şımə nəzə bırosnım ki, çımı aləmədə şeiri ço curə kriteriyonış heste. İ, şeir fəlsəfi, sufiyanə, ilahi fikon beyniye. Dı, şeirdə sətri jiyo nıyo bə, ibrətamiz, urfani fikon beynin. Imiyən arifon dərəstən. Şeirdə zəmonə nəbzi qətə, zəmonə əhval-ruhi buruzə doə sıxanon beynin. Şeirdə mənon beynin. İnən şeirdə şinə zıvon beyniye. In ço qılə kriteriya qılə şeirdə beədə, çı curə bəvoten, ideal şeir beədə. Nıbuən az bəvon jıqo ğıymət doydəm. Çımı ımrujnə təhlil kardə, bə şımə təqdim kardə şeirdə ilahi fikən nıbu, be bəzne bıbu, az qəte zındənim, arifanə fikon hestin, ibrətamiz fikon hestin, inən şinə zıvon heste. Çımı ımrujnə bə şımə nəzə rosniyə çı Vəlişa Mamu Rostə ro nomədə şeirən bı ın ço qılə kriteriyon ıştə vırəş heste. Və ımiyən bə şımə nəzə bırosnım ki, bə şeiri az Rostə rom noə, səbəbiyən oxoydə bə şımə məlum bəbe. Umumən jıqo bə şımə nəzə bırosnım ki, şeirdə fəlsəfə nıbu, hisob bıkə ki, ə şeiri qılə doe, soğnəş heste, əncəx meyvəş ni, ruhi ğidəş ni. Əncəx əçəy soğnədə istirahət karde bəznemon, əgər ın şeir şinə zıvonədə nıvıştə bıbu. Ne, şinə zıvonış ni əgərsə, fəlsəfəşən ni, şeir kolxoz şairi şeire. Fəlsəfə çiçe? Fəlsəfə, jıqo bıvotəmon ki, humanitar elmon fundamente. Poeziyən bə humanitar ideyon xidmət kardeyniye. Yəni bə insoniyəti xidmət kardeyniye, insoni idealon xidmət kardeyniye. Poeziyadə fəlsəfə nıbu əgərsə, hisob bıkən ki, ım qılə sıxani qırdə bıə quşe. Ne, şinə zıvonış bıbu, əlbəttə, bə zıvoni xidmət bəkay, bə zıvoni mande xidmət bəkay. Fəlsəfə çiçe? Fəlsəfə, məsələn, fikr karde. Fikre. Uruson bəy мысль votdən. Və uruson bə filosofi мыслитель votdən. Yəni şeir tıni bə fikr vardeyniye, bə fikri aləm şodeyniye. Tı fikr kardeyni şeir handeyədə. Hande dəvarde ne. Şair de ıştə fəlsəfə ıştə zəmonə nəbzi qəteyniye. Iştə zəmonə fəlsəfə və umumən kainati fəlsəfə, çı Adəm peyğəmbəri eşqikə ta bə ısəti zəmonə umumi fəlsəfədə hırd kardeyniye ıştə zəmonə fəlsəfi fikon. Har zəmonə Leyli və Məcnunış bıə, Romeo Culyettəş bıə. Vəlişa isə ıştə dovri zəmonə eşq-məhəbbəti macəra şodoydə bə meydon. Ancəx çı curə şodoydə, vey fərğin. Az tobə ımrujnə ruji bəzne, vey vaxti de Azərbaycan ədəbiyyati maraqlanmış bedənim. Azərbaycan ədəbiyyatədə jıqo qılə şeir, jıqo məhəbbətədə fəlsəfi fikon izhar kardə şairım vindəni be, handəmni be. Satim bə şımə nəzər rosniye, kolxoz şairi veye. Və ın kolxoz şairiyən bəməl omə dovr Sovet İttifaqi vaxt bıə. Sovet İttifaqi vaxtiyədən Azərbaycan dövləti, azərbaycanlı milləti bə miyon şodoyədə, əçəy ədəbiyyati pur kardeyni be, əvşonən pur karde de Aşıq Ələsgəri, de aşığon ədəbiyyati. Bə şımə nəzər bırosnım, hiç meyxanəşonən bə nez nıhaşte, çünki meyxanə çı tat milləti be, tati zıvonədə inkişafış kardə. Peşo meyxanə, bıvotınən, bə tırki ovaştin vote. Yəni sıxanım bəsə ımi səni, Aşıq Ələsgəriyən şeirdə, məsələn, az bə şımə çı curə əy filosofiya axtar bıkəm, ənəyo qılə nımunə biyəm bo şımə, çünki ımrujnə şeirdə şımə bəqəteyon çımı votə fikon. Çərşənbə günü çeşmə başında. Şımə əy şeiri i kərən bıhandən və bıvindən ənəy çı beəxloq, betərbiyə, beməna, insoni, çı curə bəvoten, əyyaş qılə aləm şodə şeire. Və çı curə bəbe ım bəmə omute. Əmma çı məcburiyətədə mı omute. Bıvotəmon ki, şinə zıvon dəş nıvıştə. In şinə zıvon bə çəmə milləti aid niyo, ın şinə zıvon tırk milləti aide. Və tolış çəmədə çiç peqəteyniye. Və vey təəssuf ki, hələ şaironən bə meydon beşedən ki, quya Azərbaycan ədəbiyyati tərcümə kardən. Azərbaycan ədəbiyyatədə bo tolışi zıvoni tərcümə çiç heste? Çiç heste ənəyo? Azərbaycan ədəbiyyati de ıştə şeiri bə kon səviyyə beşə ki, əy bo mı tərcümən bıkəş. Nəysə, ım co teme. Əncəx boçi Aşıq Ələsgəri "Çərşənbə günü çeşmə başında" şeirim bə şımə yod varde. Imrujnə de çımı milləti şairi "Rostə ro" nomədə şeiri muqayisəm karde pidə. Diyə kənən Aşıq Ələsgər bə çiçi dasxandə, Vəlişa mamu bə çiçi dasxandə. Aşıq Ələsgəri şeirədə bihəyo qılə aşığı avaze və şımənən bıbaxşən, ənəyo qılə curi səhnon hestin, curi oynaşə səhnon hestin ki, oxoydə məlum bedə ki, aşığı eşq elan kardə vəyu, mə votəm bən, çı kisə nişanlıye. Ənə vaxti vəyu dımi bə hırhıre, oxoydə məlum bedə ki, vəyu nişanlıye. Yəni ənə, ənə nəbıni. Vəlişa mamu şeirədə isə əmə ın həyo bəvindemon, ın niqabi bəvindemon, ın hicabi bəvindemon merdi dimədə. Çoko bınəm çəmə əzizə peyğəmbəri votəşe ki, merdi niqab çəy həyoe. Və fikr bıdənən, ımrujnə bə şımə təqdim kardə şeirədə həyo, eşq, nəfs çı curə de umjənə bıə, və çı curə şair bı aləmədə eşq macəra dəvonidə və çı curə ıştə eşqi arifanə bəştə milləti rosnidə, dı kon zıvoni, dı kon şinə zıvoni. Az ə şeiri video formadə dı ğəminə avazim votə, çünki Vəlişa mamu bə rəhmət şe, vey təsirış karde bəmı və ənəyo çımı sədoədə ə ğəmi his bəkəyon və həmən muzıka ənəy əlavə bə. Və pidəme ki, bə şımə nəzə az boçi, məsələn, vey vaxti dı tolışon mubarizə bardəm ki, bə har şey bə çəy məno fikr bıdənən, elə-belə qəvisomi hərəkət məkənən, qəvisomi məvotənən. Vəlişa mamu peştədə əçəy nomım nıvıştə, çünki əv qılə bo be, Vəlişa iqlə nomış heste Vəlişa və azən həmişə əvım jıqo təqdimım kardə, bənə Vəlişa Əliyev ne, qılə nomış heste Vəlişa və əçəy navədən "Rostə ro"m nıvıştə və rostə ro bə məçidi dəmandə. Yəni əçəy vədə məçidi şəkil eqıniyə və əyən "Rostə ro"m nıvıştə. Boçi? Vəlişa mamu vədə rostə roş bə, həmişə duzə roədə şə, həmişə ıştə rostə roədə bə. Peştədən qılə nomış bə Vəlişa mamu. Və marağine ki, əçəy məzari səpeyən iqlə nomışon nıvıştə Vəlişa mamu. Xıdo əy rəhmət bıko. Və jintonən, çı video jintonən link bənom, yəni dəşiyon bə quş de bəzneyon və quş bıdənən çəmə şeiri, qılə inci, qılə ləle həmonə şeir. Və ımiyən bə şımə nəzə bıvotım ki, Vəlişa mamu ın şeirış piyəmerdə vaxtədəş nıvıştə və yodış vardə həmonə. Çünki cıvon əğıl hələ ıştə eşqi dərəsdəni, vey vaxti dərəsdəni. Və fars rəssamonku jıqo həmişə jıqo fikrımdə ki, qılə piyəmerdi bəkəşin və qılə cıvonə kinə boy şərab ekardə. Miniatur rəssamon, miniatur rəsmonədə jıqo şəklon kəşdən. Az fik kərdim ki, çımi məno çiçe, ım xanımə kinə çiçe, ım piyəmer çiçe. Və ısə dərəsim ki, əvon rosniyeşon pidə ki, bə milləti eşqi, eşqbəsə dərəsdəni. Ə dövri jiyə və peşo mudrikanə kəşi, dıştə mudrikanə kəşi bı eşqi fik kardə, bı eşqi barədə fik kardə merdon zındən. Və Vəlişa mamuyən ahılə vaxtədə ın şeirış nıvıştə bə bəştə həmonə dövri. Mı əyən bə şımə bıvotım, nəzə bırosnım ki, çımı de Vəlişa mamu zəmonə arədə cəmi 20 sore və 20 sorədə hiç çi dəyiş bəni. Çünki həmonə hissonin, həmonə eşqe, macəre bə çımınən sə omə. Umumiyyətlə, bə insoni sə ki eşq macərası nome, eşqi macərə nome, nıpişe, əv odəm insoniyətədə payış ni. İnsoni dılədə məhəbbət beyni, pidəşe əv pino. Bəştəm bə şairi şeiri təhlil. Çı curə bıvotım tınım pidə nıznəme. Fik bıdən, şair votə nıznəme. Votən ya nıznəme. Nıznəmeş votə be, ıştə dövri, ıştə zəmonədə nıvıştə. Çəncə nıznəme. Muəyyən vaxt dəvardə. Nə cıqəm ka, nə bıvote zıvon be. Diyəroədə bəvotem, bəvotem, əvotim. Çoxnə nez biş, zıvon qəvədə bıyon be. Fik bıdən, əmə həmə eşqədə tabu heste bəməku. Çəmə şərq aləmiədə eşqədə tabu məcbur kardə inson məcnun bıbu. Yəni tabu çanən ve bıbu, yəni ne, əbıni, qadağə çanən ve bıbu, ənən əmə eşqbəsə bedəmon. Yəni boçi jıqo, yəni boçi az bəpe nıvindım, yəni boçi vote nıznım, boçi bey nez mande nıznım. Diyəroədə bəvotem, bəvotem, bəvotem. Çünki har vaxti ıştəni məcbur kardəmon ki, bəy bıvoti, bəy bıvoti, bəy bıvotım. Ancaq çoki ki nez bedəş, zıvon qəvədə bıyon bedə. In hissiyot ki hesteş, şımənən mıni bıbaxşən, ın hissiyot Afrika ölkonədə bedəni, Afrika cıvononədə, Avropa, oşko jiyə millətonədə bedəni, ın şərqədə bedə, çəmə islam mısılmononku bedə jıqo hissiyot. Və əsıl eşqən hejo bıvotım ki, bəməku bedə. Yəni har çi tı rohat bə dast bəstış əgərsə, ənəyo eşqiku çiy mandəni. Vəlişa mamuyən ın şeirdə ıştə hissonış, mısılmonə bala, mısılmonə cıvoni eşqə hissonış rosne zınə. Yəni "Iştəni bə do pehaşte. Pime diyə kəm bə tı, hayo nıhaşte." Fik bıdən, çı curə səhnə. Di vırə, yəni həmonə tabu ki heste, qılə di vırə. Və bı di vırədə Vəlişa mamu, bı Vəlişa mamu intim qılə səhnə. Yəni Vəlişa mamu çəpinişe ki, əy bə vəziyyətdə kisə bıvindi. Ovi kəno ıştə pəvəndiş vində. Və bı holədən Vəlişa mamu hayo ki heste, əy ha ıştəni bəçəy dimi diyə ke. Fik bıdən ha. Yəni həmişə arzuş kardə ki, ıştə pəvəndi bıvindi. Və də arzu şəv ruj, rujon aşmardə, saniyon aşmardə, dəğiğon aşmardə, keynə bəvindem ıştə pəvəndi. Və bı intim qılə səhnədə, ovi kənoədə, Vəlişa mamu ıştə pəvəndiş vində, pişe diyə ke bəçəy dimi, hayo nıhaştışe. Fik bıdən ha. Im bo şımə Aşıq Ələsgər niyə. Həyo nıhaşte, Vəlişa Mamu çiçon votdə, çiçiku əməni xəbədo kardə. Yəni, cıvon. Iştı vədə bıə kinə ıştı pəvəndi niye hələ. Iştı həlol, həlol niye hələ. Hələ be bəzne ıştı bıbu, ya bəxtə bəxt. Və ıştı nıbu, çikisə vəyu bəbe. Çikisə kədə vəyu bəbe. Çikisə namus bəbe, ğeyrət bəbe. Yəni, həyo ımi əməni merd kardə, həyoliyə merd, bəçəy qorə ki, ıştı vində, bəştı vində piyə kinən, dı məqsədi, dı namusi, dı ğeyrəti bıpiyəmon. Bənə beğeyrəton ne. Yəni, ım bəşe bə tı ğısmətən nıbu, çikisə namus, çikisə ğeyrət bəbe də. Bəştı ovi şəkli nəfsım dəvaşte. Fik bıdən ha, bəçəy ıştən dimi heç diyə karde nıznə, həyo nıhaştışe, nəfs əy məcbur kardə, nəfsış dəvaşte bəçəy şəkli. Bə ovədə bıə şəkli şair rəxe. Fik bıdən çiç votdə, voşi ekay, ovi dimədə tufan be. Fik bıdən ha. Ənə yo dı curə məno heste. Voşi ekay, yəni Xıdavandi aləmi ə şəkilışən bəy vey zıne. Ə şəkilışən bəy vey zıne, əçəy nəfsi tosfoniyə qorə voşi ekardışe, voşədə şəkil əçini, ovi dim bəqıne bəyəndı, tufan bəbe, şəkil əçini. İnən ki, həmonə dılə doj ki heste, həmonə həyo ki heste, şairi tosnidə, şairi çəşədə asqul beşdə, şair ıştə dılədə, ıştə tufani dılədə tasedə. Jıqo şeir ni Azərbaycan ədəbiyyatədə. Az co ədəbiyyati zındənim. Yəni, votem pidə ki, çəmə məktəbədə dəvardə ədəbiyyatədə jıqo şeir ni. Isə fik bıdən ha. Deştə həyo mubarizə bardə ha. Deştə nəfsi, deştə həyo, həyo dı nəfsi mubarizə bardə. Hınəm kardə eşq, omem bə həyo. Bımiyən hınə lozime ha. Merdiku, nomerdonku bedəni, beğeyrətonku bedəni. Mıni bıbaxşən, odəm əsəbi bedə, jıqo beğeyrətə şairon vindedə, odəm əsəbi bedə. Hınəm kardə eşq, omem bə həyo, edəsum bə çəşon, tələbi məyo. Çımı dastədə çiç omeydə, əncəx ım omeydə ki, bə çəşonədə çəşi asqul bıbum. Yəni, həmonə əçəy piyə kinən dərəsdə, zındə ki, Vəlişa Mamu bəy əçəy ğeyrət, əçəy merdəti ənə əhaştəni ki, ənə bəy nez bıbu, kinən ım holəti, ım vəziyyəti vində çəşonədə ast ro bedə. Yəni, ə ast ki heste Vəlişa Mamue. Vəlişa Mamu ıştəni bə kinə çəşonədə tələdə. Dim bə dim biyədə vo eşte çəyo, mu bə dim biş, həşi şəvdə punhan be. Dim bə dim biyədən vo ənə yo fələki sohbət şedə. Fələk vıros bedə, dim bə dim, yəni şair deştə pəvəndi dim bə dim erəxeni biye. Ənə iyən kinə mu, çı pəvəndi mu, siyo mun, əçəy dimi qətə, ilahi eyhamonin, yəni bə Vəlişa Mamu nişo doydə ki, ım həşi ıştı ni. Im həşi çı co kəsiye, tı bıvind ıştə siyo rujon. In siyo mun ıştınin. Əvoni bıvind. Həşi şəvdə punhan be, həmonə sufiyanə işaronin, eyhamonin, arifanə eyhamonin. Voən, isətim voteni, vo yo fələkiye, sohbət şedə. Voən ıştə qıniyemonış qordoniye. Yəni, ənə ki, Vəlişa Mamu imkanış doə ki, Vəlişa Mamu ın kinə bıvindi, bıpişi. Iştı buş çımıku əy oqordoniye. Az ənə yo pidəme qəde bə diyəro bışim, be bəzne jıqo nıbu. Çünki əm çımı be bəzne şairi ıştənən xəbəş nıbu jıqo fikonku. Adətən şir bıvotım, bə ov beşedə, bə ceyrani, bə ov beşedə, əvon bu qətdən. De bu his kardən ki, çand kilometr isə ceyrani bu omeydə və bə həmonə bu şedən. Ne əgərsə vo qınidə bu bə co tərəf, pələnq ovi bu qin kardə. Qin kardə, deməli, be ov mandə. Fik bıdən ha. Bevəzne şair. Əmma fik kardə, bevəzne ne, əncəx jıqo qılə hikmət heste ıyo. Az çımı dıl obedə jıqo şeiri təhlil kardedə, jıqo nığılə şeiri təhlil kardedə. Çanə hikmətə eyhamon hestin ıyo. Isə ıştı bu çımıku oqordıniye, fik bıdən ha çiç votə. Bəxtım dodə bə mı dardı dardonə, umum bəy be, əv ki çımı dəmon be. Ha piyə zoə bəştə pəvəndi də çəşi, də nəzəri diyə kardə, ya bəxtə bəxti, ya qısmət. Bəxtım bəbe, bəxtım bəsıre, bəsırem. Bə bəxti umudəvo ıştə eşq məcara dəvonidə. Yəni umu kardə ki, əncəx mıni bıbaxşən, əmə həmmə kəs zındəmon ki, arədə dı-se sor fərq bıbu. Məsələn, bıvotəmon ki, cıvonəzə 20 sinış bıbu, əçəy pəvəndi 17-16 sinış bıbu. Hiç kəs 20 sində xıyzon xıvand bedəni, hiç zoə. Və kinonən 17-18-də şedən bə şu. Yəni, əyo ya bəxtə bəxtən bıvotəmon, dərəsdəmon ki, çəmə ni. Im eşq ki heste, dəvonidəmon, ım qılə cıvonə eşqe, və əmə suteynimon, ıştə dıli suteynimon, dıli sutə vaxte. Bəxtım dodə bə mı dardı dardonə. Isə fik bıdənə, inson bəştə bəxti umudəvoye. Ya bəxt, ya qismət votdə, əncəx bə Vəlişə mamu əçəy dard dardı do, əçəy bəxt dardı dardonə doydə. Umum bəy be, əv ki çımı dəmon be. Oxo əv dəmon be, əv çoko dardı dardonə bədo? Vey nığıl. Ki ji zındə, ğəmi boştə şo zındə. Dardi pərvonə ıştəniyən ço zındə. Arifon, arif bə kəson həmişə dıştə dardi kefışon kardə, həzzışon bardə ıştə dardiku. Çünki dard bo insoni omə. Bo beməxə, bo beməhnə, bo cındo, bo heyvoni, bo pəsi dard ni. Yəni əvon bedard jidən. Dard isə arifə odəmon kəşdən. Zəmonə dardi, milləti dardi, zıvoni dardi, çı curə bəvoten, axırəti dardi, dınyo dardi. Dardi pərvonə ıştəni ço zındən, yəni ıştəni sutdən. Bo milləti qorə ki, pərvonə, dard bənə pərvonə və çisə qardə. Vəlişahən ın ro rostə ro zındə. In ro bızın, bə məholi bəyon be. Kon roe? Kon rostə roe? Sətinə həmonə eşq, həyo, merdəti, ğeyrət, namus, umjən bə eşqi məcara ro. Vəlişah həyot dı eşqi, dı merdəti, dı ğeyrəti bəsə qıniyə. Vəlişə mamu nomış noə. Həmonə nom həmonə rostə roku bə miyon beşə. Həmonə rostə roku boştə heykəlış noə Vəlişə mamu. Xıdovəndi aləmi bəmə həmmə çə roədə ğısmət bıkə, çə ğeyrətinə, merdinə, namusinə roədə. Xıdo Vəlişə mamu rəhmət bıko, Xıdo əçəy vırə vəşt bıko. Və Xıdovəndi əmə navi omə soronədə bə çəmə milləti jıqo fəlsəfi şeir nıvıştə şairon ğısmət bıkə. Azən ıştə zu bımi jedəm ki, jıqo şeiron təhlil kardeynim, ya omə nəsli cıvonə şairon bıznın ki, şeirədə çiçon beynin. Şeir sıxani quşə beynini, şeirədə fik beyniye, fəlsəfə beyniye. Və ıştə har şair laməkane, Vəlişə mamu laməkan zəmonədə, laməkan dınyoədə ıştə məkani, ıştə vaxti eşq məcarəş bə milləti rosniyə. Həmonə vaxtədə əmənən jiyəmon. Xıdo əçəy nıvıştə çiyon əmənən hissımon kardə, dəvoniyəmone. Xıdo, Xıdovəndi aləm Vəlişə mamu rəhmət bıko, əçəy vırə vəşt bıbu. Və Xıdovəndi aləm həni bəmə jıqo huznə rujon ğısmət nıkə. Səğ bıbən. Umu kardəm ki, çımı ımrujnə sohbət bəşmə xoş ome və xoşe ki, bə çımı YouTube kanali abunə bə kəson və çımı jıqo qonə sohbəton səbr karde zındən, quş do zındən. Xıdo şıməni bəmə ve nızno, Xıdo əməni bə yəndı mehribon bıko, əməni bə yəndı ve nızno, Xıdo tolışə milləti hifz bıko, inşallah. Səğ bıbən, maç kardəm şıməni.